Mga kasimanwa, live kita makaron dikara sa may barangay. Anong street da, Nay? Estancia Centro. Daya. Oo, sa may Barangay Estancia Centro, no, iya sa aton kara nga banwa it Kalibo. Kung sa siin sangka sunog rong nagtuhaw kaina karon nga alas-2 it aga-aga kaina, mga kasimanwa. Daya kara nga sunog hay dikara sa may, kumbaga hay storage room imaw ra, mga kasimanwa. Raya kara hay ginaimbakan it mga alin da, Nay? Mga saeakyan, mga ano, mga stock nga kuan, ho. Sari-sari, mga stock na kara. Motor. Bali, may mga tangke it oxygen, no? Oxygen, no? O, ag kaina, Nay, kat napan-uhan, mga anong oras ninyo napan-uhan kaina raya kara nga sunog? Akon nga pagbangon ko hay, tan-aw kang asawa sa relo hay ga-2:30 siguro. Ga-2:30 dito. Pagbugtaw ninyo, Nay, hay mabahoe? Ay, oo, gadaba-daba sa ibabaw. Nag-ano lang ngani kami manaog, siyempre. Basi makon indi ta kapanaog hinduna karon kun manginabo gid imaw. Bali kabahoe gid ro kaeayo. May dinhi. Oo, mabahoe gid. Oo. Wa haabot ra inyo nga baeay rikaraya ag may puno pa bi rikaraya it niyog. Ag maeapit pa ro kable it kuryente, may poste pa dikaraya. Ay, amon nga ano, gin-islan gid among wiring, tapos among kontador hay, sila na, nag-eupok, ano. Sobrang init. Bali, kabahoe-bahoe gid ro nga kaeayo. Kaeayo kaina. Ay, siyempre, abo abi nga imbak ngaron nga sari-sari. Oo, no? May mga plastic, may mga. Oo, dahil do yung mga lata nga may mga sueod don nga kuan. Alin do sueod? Mga used oil siguro don. Mga oil. Ag may tangke it oxygen. May idto pa ngani karon nga motor, no, mga kasimanwa. Aton kara nga, saeakyan, oo, may saeakyan. Bali rin karon saeakyan, Nay, gaandar don? Tao ngani, wa man ako kasayod karon, sanda man ta abi nagbutang. Bali, sin-o do tag-iya kara? Si Edeline Dimati. Sin-o imaw, Nay? Sa Iloilo ba kuno imaw makaron? Bali, pero residente sanda it Estancia? Kato sanda dapit sa tag Dimati nga building dikato sa. Oo, iya man Estancia man gihapon don. So, wa ta it tag-iya, no, wa ta ro tag-iya kat matabo ron daya kara nga sunog, mga kasimanwa. So, wa pa, padayon pa bi kara ro nga investigation it aton kara nga BFP Kalibo kung siin naghalin, no, daya kara nga sunog ngara, kung siin nag-umpisa, no, daya kara nga sunog, mga kasimanwa. So, aton anay kara nga libuton, no, rong daya kara nga area, bali dikiya ka sa may likod. So, aton kara nga, kung pwede kita makasueod, no, sa sueod. Sige, Nay, akon anay kara nga libuton, no, may mga plastic chair dikara nga nasunog, ag ginbutangan anay nira it, ginpalibutan anay nira it line, it aton cross line, it aton kara nga BFP Kalibo, mga kasimanwa. So, aton anay kara nga i-check. Bali, daya bi kara nga lugar, mga kasimanwa, hay iskinita imaw ra. Pasueod. So, totally burned imaw ra, and sa aton kara nga information nga nabuoe man, o sa aton kara nga BFP Kalibo, hay umabot sa 120,000 rong danyos kara nga inaywan it ron daya kara nga sunog, mga kasimanwa. So, kaibahan sa nasunog hay ron daya kara nga saeakyan, daya kara nga saeakyan, mga kasimanwa. Ag may mga motor, no? Wa kita idea kung daya kara nga mga motor ngara nga naka-imbak dikaraya hay nagaandar da, no, may mga bote, sari-sari kasi storage room abi imaw ra, mga kasimanwa, may mga tangke it oxygen, and hambae ni Nanay hay may mga lata pa ngani ra it oil, no, mga kasimanwa, nga daya gid ro nangin dahilan kung ham-an it bumahoe ag eumapad daya kara nga sunog. So, wa pa kita idea kung daya kara nga saeakyan nga nasunog hay nagaandar, mga kasimanwa. So, padayon pa ta gid abi karon do maid-id nga imbestigasyon man it aton kara nga mga bombero nga nagaresponde man eagi, no, matapos na karon nga makabaton it report kaina karon nga 2:21 ag insigida 2:24 hay nakaagto sanda sa lugar, mga kasimanwa, ag nagpatigayon ngani karon it firefighting dahil masyado ta nga mabahoe ag pila ta ngani ka mga kable it kuryente ro ging-islan, no, dahil haabot gid abi ag bayad ngani karon do mga pila ka mga baeay kasi ngani hay dikara sa gilid it ron daya kara nga storage room ngara hay may mga baeay, mga kasimanwa, ag pasaeamat gid ngani ron daya kara nga sa bilog, no, sa mga residente nga wa haabot ra anda kara nga baeay, pero ra anda karon nga mga kable it kuryente hay haabot ngani, ging-islan man insigida, mga kasimanwa. So, raya ro nga sitwasyon makaron iya sa lugar, no. Ag wa pa kita kara kasayod kun alin do nagin dahilan it ron daya kara nga sunog, mga kasimanwa. And aton kara nga nabuoe man nga information, dugang ni Nanay hay wa ron daya kara nga tag-iya kat matabo ron daya kara nga sunog. So, bukon ya gid imaw it, kumbaga, mahambae naton nga basi kung may mga gamit pa ta kara nga pwede kuntang magamit, mga kasimanwa, ugaling hay duyon pa, no, ginausisa it aton kara nga mga bumbero. So, wa man it mga pila karon nga mga baeay eon nga nadaeahig, no, dahil madasig man abi karon nga naapula it aton kara nga mga bumbero. Ag duyon ro nga, again, no, do danyos kara nga inaywan hay nasa 120,000 pesos. Bali, initial pa lang man don na operational manual assessment it aton kara nga BFP hay nasa 120,000, mga kasimanwa. So, raya din kara nga initial, no, nga report ag aton kara nga initial nga information sa nagtuhaw kara nga sunog, mga kasimanwa, para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwa nga Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.